Asifiwe Yesu. Amen. Ningependa tusemezane neno la Bwana, kitabu cha Mika, kifungu ni cha pili. Tutasoma mistari kadha wa kadha katika kitabu hicho. Tuzingatie jambo moja ambalo kwa kufikiria Bwana ni mwema, limekaribia hali tulionayo siku hii ya leo katika boma hii. Maandĩko ma Ngai ĩvukunĩ ya Mika kĩlungu kya kelĩ, kuma mũsoa wa mbee nginya wa katano, maandĩko ma Ngai measya ata? Measya, "Woo nĩ wa ala masũanĩaa ũthũku na kwĩka ũthũku mokomonĩ moo, na kĩoko kwĩkya maiwĩka, nũndũ wĩ ũtonyinĩ wa kw'oko kwoo. Na nĩmew'ĩaa mĩũnda ĩtomo na kũmyosa, o na nyũmba na maivenana. Nĩmathĩnasya mũndũ na nyũmba yake, o na mũndũ na ũtiwa wake. Kwondũ wa ũu easya atĩĩ Yeova, sisyai, mũvĩa ũũ nĩngũũsũanĩa ũthũku, ũla mũtakeyumya ngingo syenyu vo, o na mũikathi na wĩng'athĩlĩlyo, nũndũ nĩ ĩvinda ĩthũku. Mũthenya ũsu makamũtila ngelekany'o, na kũĩa kĩĩo kĩ woo, na kwasya, 'Nĩtwanangĩtwe vyũ. Nũnũkũalyũla kĩanda kya andũ makwa. Aa, ũndũ ũnũkũkĩveta kwakwa, ũndũ, na nũnũkũaĩa ala ang'endu mĩũnda yaitũ. Verse 5, kwondũ wa ũu, ĩkomanonĩ ya Yeova ndũkethĩwa na ũmwe ũla ũkekya ũlii wa kũthima na nzĩa ya kũla. Verse 7, kũkaaw'a, we nyũmba ya Yakovo, veva wa Yeova nĩ mũoleku, meko aa nĩ make. Ndeto syakwa itimwĩkaa nesa ũla ũendaa na mĩendele myaĩlu. And then verse 11, ethĩwa mũndũ aendete nthĩnĩ wa veva wa ũvũngũ, nũnũũkengana, akyasya, ngakwathanĩa ũndũ wa mbinyu na kĩla kĩtoonasya, o nake akeethĩwa mwathani wa andũ aa. Ĩndĩ verse 13, ũla mũvevenzi ambata mbee wamo, mevũthũĩa na mavĩta kũvika mbingĩlonĩ, na kumalĩla vo, na mũsumbĩ woo atongoesye mbee woo, na Yeova vu mbee. Jina lake litukuzwe. Amen. Na alibariki neno lake. Ndeto ii syĩ vaa nĩ wathani wa Ngai kwa andũ ma Isilaeli, nĩyo msisahau hata kidogo. Praise the Lord. Amen. Hijanenewa watu wa mataifa mengine, ni watu wa Israeli, watu wa Israeli. Na ananena kuhusu jambo la kwanza, kĩndũ kĩnene kĩũtũthĩna. Na kyo tũtũnenanya ĩũlũ wakyo kĩtawa wendi, kana ĩtomo. Praise the Lord. Nĩvekwoneka kana ve na andũ me na vinya. Vinya wĩva? Masũanĩa ũtukũ ũla ũthũku makawĩka. Makĩsũanĩa mokomonĩ moo, mothũku onthe ala mekwenda kwĩka. Na ĩndĩ kĩoko, nũndũ ũvinya mena kyaũ? Mena w'o. Mathĩanĩsya ũla ũthũku wĩva? Ũsu, ũla masũanĩe kyaũ? Ũtukũ. Asu kona andũ makomaa nesa. Nũndũ aingĩ mokoma ũtukũ, mekoma nĩ mĩnoo. Mekoma nĩ mĩnoo masaa mosũanĩa mativa. Na vambe kũsũanĩa kwĩvo nĩ kũsũanĩa ethwa wĩa wa ũnĩ nĩ meũvikĩa. Ethwa nĩ kũsũanĩa nĩ ĩũlũ wa mathĩna ala me namo ĩndĩ ũmũnthĩ. Lakini hawa ni kama wameshiba, wakatosheka. Na akili zao si kutafuta, lakini ni kupora, kuharibu, kuiba na kunyakua. Hivyo wanapiga hesabu usiku. Usiku. Lakini asubuhi wakiamka, maana wana uweza, wanatafuta namna ya kutekeleza ndoto zao za usiku. Praise the Lord. Amen. The Bible says, kwondũ wa ũu Yeova akamasilĩla. Because of this, the Lord will judge them. Praise the Lord. Verse 3 yasya, kwondũ wa ũu Yeova easya atĩĩ, sisyai, mũvĩa ũũ nĩngũũsũanĩa ũthũku. Ũthũku ũsu ũkaendany'a namo. O na matikethwa matonya kũumya ngingonĩ syao. Ngingonĩ syoo. Na ĩla mĩng'athĩlĩlyo me nayo, ve ĩvinda yũkĩte, matikethwa na kyaũ? Nayo. Na mĩtũlyo me nayo yu, matikethwa na kyaũ? Nayo. Maandĩko ma Ngai measya, kwanza ũthũku ũla wĩ makwata ũkatuma matw'ĩka nthimo. O na ũndũ tũneenaa ngelekany'o sya andũ, motavany'anĩ, ũndũ mũndũ eekie one, two, three, four, five, na akomana na ũndũ ũla wakomanie naw'o. Yu asu aa nĩmo makawetwa. Andũ makĩneena, makĩtaa syana, mũtikeke ta mbaa, ta mũsyĩ wa, ta nguthu ya. Praise the Lord. Maana hapo Mungu ametenda jambo la ajabu. Praise the Lord. Na ĩndĩ athasya verse 5. O na kau nĩmekũmbany'a, kũtikethĩwa mũndũ ĩkomanonĩ yoo yĩkamesya kĩndũ. O na ũno, wona andũ mailĩle kya ũlii nĩ kenda maany'e malĩ. Kũtikethĩwa mũndũ wa kwĩka ũndũ wĩva ũsu. Sasa nashangaa. Na sasa mbona walinyakua hii? Wakakusanya. Wakakusanya. Na hakuna mtu hata mmoja wa kufanya nini? Wa kurithi. Maana watu wamefanya nini? Wameondolewa. Praise the Lord. The most important thing ni kwa sababu ya hukumu ya Bwana. Verse 7 yasya, kũkakũlanw'a. Ĩndĩ kweli wĩa ũũ nĩ wa Ngai? Kweli wĩa ũũ nĩ wa Ngai? Na makasya, ĩĩ, nĩ waũ? Nĩ wa Ngai. Nũndũ andũ ma Isilaeli mayĩkwatya kana Yeova no ameke naĩ. Nĩkyo kĩtumi mekaa naĩ na kyaũ? Na ũng'endu. Nũndũ nĩmesĩ ndunianĩ yonthe no mbaĩ ya Isilaeli ya Ngai. Alafu wona mũndũ, ũndũ ũkĩka ngũlũ nũndũ nĩwĩsĩ no we waku na ndwĩ na ũngĩ. No we waku na ndwĩ na kyaũ? Ndwĩ na ũngĩ. Na yu ekuaa naĩ nũndũ nĩwĩsĩ vai wĩva? Vai ũngĩ. Ĩndĩ Yeova, kĩu kĩimũthĩny'a. Nĩtwamanyiwe wakyumwa kana nithyĩ twĩ na vata wa Yeova atũtethye. Ĩndĩ Yeova nĩ na vata wao witũ, Ngai nĩwĩtũetye. He does not need us. Na katate kũsũanĩa kana aĩ nĩkwĩthwa wĩ mwini wa vandũ, kana mũtongoi wa vandũ, na nũũ ũtongoeasya kĩna ĩkanisanĩ, ta Yeova ta we wĩkwetye. He does not need you. Praise the Lord. At all, he does not need you. Kĩlungu kya verse 7 yasya, ndeto syakwa itimwĩkaa nesa ũla ũendaa na mĩendele yĩlĩ ata? Myaĩlu. Ata iwe Yeova. Na nathyĩ twĩ na vata wa ũmũkĩa Yeova, ethĩwa etũmĩa andũ aa ma Isilaeli ta ngelekany'o yaĩle kwĩka ata? Yaĩle kũatĩĩwa. Praise the Lord. Ona kũthũkywa vo, andũ aa movena na kĩthemba kĩĩ, aĩ me na athani moo. Athani moo ala makwatĩanĩa na kyaũ? Namo. Verse 11, ethĩwa mũndũ aendete nthĩnĩ wa veva wa ũvũngũ, nũnũkengana, akyasya, ngakwathanĩa ũndũ wa mbinyu, na kĩla kĩtoonasya. Nĩsĩ isu nĩsyo syendekaa mũno ayutinĩ. Maisha ma ũthwii. Ĩla andũ moneena kũendeea nesa. Kũendeea kwĩlĩ ata? Nesa. Nĩ ngewa ya mbinyu, na kĩla kĩkaa ata? Kĩtoonasya. Praise the Lord. Ni kusema unakula leo ufurahie maisha. Na ĩndĩ wewe unafurahia maisha, ilhali wewe unapora. Ilhali wewe unanyang'anya. Kwoou we nĩwemanthĩa mũtavany'a wa ndeto syĩva isu sya kũkiakĩsya ũthũkũnĩ wĩva wa ũsu waku. Are we together? Maandĩko mangĩ measya, o na ũsu nĩ wakwa tene na kyaũ? Na tene. Ĩndĩ mũminũkĩlyo verse 12 na 13, athasya atĩĩ, kana akombany'a andũ make, nũndũ ũsilĩlo ndwoka, na onthe nĩmanyaĩĩkw'a. Onthe nĩmeka ata? Nĩmanyaĩĩkw'a. Lakini Yeova akamatũngĩĩa onthe ĩtina wa ũla ũthamyo, ũla ũthamĩsyo waĩ wa kũtwawa ngalĩ sya Mbaviloni. Yeova akeka ata? Akamatũnga. Ĩvinda ya Esala, ĩvinda ya Nehemia, that is exactly what happened. Na akasyoka amatũnge angĩ onthe, amatongoesye, amatũnge Israel. Praise the Lord. Amen. Why is this important? It is important because andũ ma Ngai, mothũku mevo twĩ namo ũmũnthĩ. Mothũku mevo twĩ namo ĩndĩ ũmũnthĩ. Onthe maumanwa na ũndũ ũũ wĩtawa wendi. Ũndũ ũũ wĩtawa ata? Wendi. Na andũ aingĩ mena mũthemba wa kwenda kwĩyũmbanĩsya syĩndũ. Na mayĩsĩ syĩndũ meũmbanĩsya ũũ. Mayĩsĩ syĩndũ meka ata? Meũmbanĩsya ũũ. Na ũthona mũndũ mũkũũ. O mũkũũ we. Matonyeka ena Yesu kũwe. Lakini bado no wende kwĩka ata? Kũmantha. Wendi na kũvenana na kwosa. Ũkesa kwĩthĩa kamũlũnda konekie vandũ, kaplot konekie vandũ. Kate kĩndũ kaendeewe vo. Ani wenda ũkosa na kyaũ? Na vinya. Ketanĩwe nao. Nake. Na yu kesi ite ĩvo, nĩyeethĩwa. Andũ nĩmatwaana kwa kyaũ? Kwa kotinĩ. Na mathi kwa kotinĩ, we nũndũ ena maloya make, nĩmothi ũkita. Nĩmothi ũmũneenea nĩ kana mali isu eke ata? Amĩmesye. Na isu akamĩmesya nũndũ naku we ndwĩ na ũtonyi wa ũmantha loya wao. Waku. Wĩthelelwa va? Wĩthelelwa vo? Nĩ wĩsi kũongana kwa andũ ma land. Na ũu nĩw'o na nĩw'o wĩkawa ĩ. Nĩ kenda anenge title deed. Yani inyonthe mwakomana kotini, na kĩla mũndũ ena title deed yao. Ya kasilo keva kau na thumĩte kwa chao, kwa serikali. Kii ũndũ ũũ wekĩka ata? Nĩ andũ mena ũtonyi wa kwĩka ũthũku ũla meeka ata? Masũanĩa. Nĩmesene na asikalĩ. Kwanza onthe mayũka Masakũ nĩmathokaw'a kũndũ kũna. Mũndũ woka Masakũ mweũ, by the way, this is very true. Ndatembea oou Kenya ĩno. Oou aithũkũma ta ũtesiwe kũu ĩ. Nũthokeawa na anene nĩ kana mamũtavye, ninye nganya wa nganya Masakũ yĩva? Ĩno. Ninye nganya wa nganya Masakũ yĩva? Ĩno. Na maimũtia o kaindo. Na asikalĩ asu, anene asu, maithi maovisinĩ asu matatia chao. Matatia, maimwĩa ĩthũvĩe kasota. Kana o maimũnenga o ng'ombe. Maimwĩta syatheni syoo sya harusi. Na mathi katha mathasya, ũũ nĩwe DC wa Masakũ. Kena kaendee kwĩvawa na ndesĩ. Aye, avune, ona atumiwe suti ekĩe. Harusi ya mwĩtu wakwa yenda mũndũ wĩkĩe suti nzeo. Ĩsĩla vana wose suti na kwĩvĩa. Na kũende, wende kwĩsũva na kũthaithwa. Na mwisho wĩlika chao box. Kwoou wĩvena na mũũnda wa Mrs Rose. Ũla ũkethũkĩwa nĩ DC nũ? Nĩ mũthwii kana Irosi? Ti mũthwii. Ĩ nũndũ ndũũ yĩva? Yĩvo. Na ngĩnena na andũ ma mũthemba wĩva? Ũsu. Na mathĩna maingĩ, ona ũkya mwingĩ wĩ kw'o, umana na andũ mena wendi. Kũya sivitalĩ kwĩ wia, sivitalĩ nĩvakĩĩte. Ve ũndũ ũtumaa nĩkĩa ũwau ta njeno na masivitalĩ angĩ. Nĩwathi wĩ mũwau. Wathi wĩ mũwau. Lakini ũthi waenda ũkathimiwe vana. Ũndũ nĩmesene kũu. Kĩla kĩthimaa vaa kĩova. Kĩovo. Lakini ũthi waenda vana na vana. Na ũthi wa selectively room 4. Ũkathimiwe va? Ndawa wĩthi wĩvela va? Ĩvo. Ndawa isyaetwe, lakini nĩsyombanwa. Na syatũngwa ũkũ. Na ũthi wa ũkowĩle ndawa va? Nĩ kenda atilwe kĩndũ. Nake manya nĩ wĩva wa mũsala. Ona waselewa bado wũmbanawa w'onthe nake kata? Akaĩvwa, akanengwa. Na kũkũya wathi kwĩvĩthw'a kũndũ 10. Thooa ũla kyaũ? Ũla ndawa. Ona kũthũkya ũvoo, kwanza ma nĩmathũkĩte mũno. Nĩwaũsisya ũndũ ũilye na athasya, vaa nĩwaĩlwe na ũteme. Nake kĩtwa mantha mbesa. Ũndũ no wĩũka kwĩka ata? Ũkotema. Ũte kĩthũku mũno. Pe mũndũ ũnandavisye ngewa ya maloya, ũndũ maloya mekwĩka. Ĩla kwĩthwa na mbanga ya, mbanga ya kyaũ? Mbanga ya ngalĩ, ya lelũ ti wendi. Ethĩwa matatũ yĩ na loya, yĩ na insurance, nĩ lasima loya alikĩle vo nĩ kenda amũandũĩe mbesa syĩva. Na yu ĩla mũkwĩvwa, loya nĩ wĩvawa syake. Nĩ wĩvawa syake si kando. Lakini ii syenyu nũkwenda ũtambĩĩa. Na yu nĩ na mũndũ watwĩwe kesi yĩna myaka ĩtatũ yĩ ndw'e, lakini ona yu ndaĩvwa nĩ loya wĩva. Ti wendi nĩ kyaũ? Ti wendi nĩ kyaũ kwandavye? Ĩĩ. Njĩsya that I have told you this, nasomie vandũ mũndũ watava waeleasya ũndũ ndakĩtalĩ syamũsamĩaa na nũkũsyĩw'a. Nĩmona ta mate ũtata ũtai wa kĩsũngũ. Na ũmeasya ĩ, mama o, ĩla mbesa ũkũnenga nĩngũthi nĩminũkĩlye ngolova yakwa thĩva. Wewe wamathe watonywa. You are done for. Yu woneka, ĩla waumĩla vau, nĩ mbesa syeka ata? Syoneka. Mwako nĩ wathela. Na yu akili ũvingwa ũmwe wa kũkũlike kyaũ? Ateja. Ende kwĩvanga. Mwa Ngai natwĩw'ĩe tei. Yu asu, nĩmo nakwa ndaĩw'a vinya, o mavũthya, mavalũke maĩ. Masonzome. Nĩkũthete kũmena mboya sya mũthemba wĩva? Su, lakini mwa Yeova mwasilĩla. Na wĩkũna. Na wĩkany'a. Na asu nĩmo maĩlwe ndeto syĩva? Ii. Ĩndĩ kũthũkya ũvoo onthe mawetanĩawa na Klĩsto. Atumĩa ma nzama. Aka ma nzama. Amwe labda nĩ anake maitũ twĩkĩte ata? Twĩkwetye mekwĩka makosokoso meva? O asu. Nĩnĩw'aa nthoni nyie ĩla nathi kũu Masakũ nũndũ nĩnĩsikangĩwe, yu ti mũno, lakini no nĩsikangĩwe. Na nyumĩla vandũ pastor ũka. Ta yu sivitalĩ pastor ĩkata? Aonthe nĩnavĩta. Na yu nũndũ nĩnetwa nĩ vasita. Yenda ũvũthya wĩtano wĩva? Ũsu. Nakwa nĩngũmena ũtindwa va? Ngisanĩwa nũndũ ngwĩka ngoo yakwa, nĩngũthĩnĩka mũno, nũndũ aa nĩ andũ neka ata? Navenda. Nakote ũthũku ma Ngai ndatwĩw'ĩe tei. Hawa ndio watakomana na hii. Praise the Lord. Ũsilĩlo mwai mũno makatw'ĩka nthimo. Yo neno nando. Makatw'ĩka kyaũ? Nthimo. Na Ngai nĩ mũseo, nũndũ ũthwii ũte wa kwĩmanthĩa ko nĩwananganaa. Ũthwii ũte wa kwĩmanthĩa na kĩthito kyaku na yute yao yaku nĩwanangaa, ũtw'ĩkaa kwaku kĩumo. Andũ maku mameasya malĩ mataamantha. Na ũndũ mameasya malĩ mataamantha, mathĩsĩ ũmĩsũvĩa. Mathĩsĩ kwĩka ata? Kũmĩsũvĩa. Ngai no wĩkĩe nesa akamathi mawĩanĩ mamanya ũndũ mbesa sania vinya kwoneka yu menda kũisũvĩa. Lakini mavinda makate nange amatinda vatie, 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 vatie. No wĩ mũndũũme, no wĩ mũndũũme, no wĩ mũndũũme. Yuko ĩmathũkũmie. Yuko ĩmathũkũmie. Kwoou aitavya mwana wake, ndikwenda ngũĩ. Nĩngũkwĩta nũndũ wenda ũsũvĩa mbesa syĩva. Na kana kena wanango wa ĩla mbesa kaĩ syĩ vata. Are we together? Kaĩ syĩ kyaũ? Syĩ vata. Ĩno nĩ TikTok. Nũndũ nĩsyaasya TikTok mavinda amwe mũndũ mũkathĩĩa ekũlya ndi ũla waisye aka maendae wĩanĩ no nyene nĩanĩwe kwĩkala mũsyĩ. Lakini mũyũ mbĩtĩkĩla nĩkale va no nĩũmalũka ngeke ata ngamanthe. Nayĩĩa mũno. Sasa nye, nye nenda ũtwawa nzũviwe nĩ o mũsyĩ. Lakini ũu wa kuumalũka na kũthi ũmantha na ngũtavya mawĩa maivo. Ai mũndũ ũũ ena asomete degree ĩndĩ wĩa ndwĩvo. Kona mũndũ ũsomete walimu lakini nũkũtwaa bodaboda na kwanda vyu akamĩka ata na mevo by the way you Ime boda boda. Mevo. Ime ina moni. Aisukana na kũvakana mbwa, na nũsomete degree nĩma. Kũte kĩw'o. Wanaume. It's true. Kwĩmanthwa. Kwĩmanthwa mbesa. Mbesa imanthwa na yu mwishowe ũthwii ũsu w'onthe wendee kũmbany'a ũkakwananga we na mũsyĩ waku. Mwana waku ndesi kũmantha na kũsũvĩa. We onie mbesa syeka ata? Syoka na ikamwananga. Ikamwananga. Nĩnonie mũndũ mũndũme wĩ vandũ mũmanthi. Lakini nũndũ nĩwĩsĩ na w'o ũmanthi wĩka ũ? Avike vandũ asya kũu kwakwa mwĩna sitima. Aya, endei mũkasome. TV amĩvinga, letio yavingwa, kĩla mũndũ kĩlumunĩ kyaũ. Twakomana tũkomana ũya. Ii nĩ syakwa ti syenu. Mevunganĩ mathi makaime. Wesa kwĩthĩa mwana etele ũthi sukulu. Avothete kũvingũe sukulu athi sukulu kenda eke ata? Mũsi ndaka evete mũsyĩ. Namo mesa ũmesya syĩndũ syoo makasũvĩa. Ayu ũthũku no nĩ wona kiumo kĩ ũtheinĩ. Kiumo kĩva? Kya mũvenani. Nũndũ wathi wanenga syana syaku syĩndũ itaamanthĩwa itesĩ ũsũvĩa nasyo ituka thĩna kwoo na yĩimũ kwoo. In the end, the Bible says this, nũndũ wa makosokoso aa andũ ma Ngai nĩmonyamaa na nĩmothĩna. Mark chapter 6 verse 34. Maandĩko mangĩ measya Yesũ wonie ĩkomano ĩnene. Na ĩla wathonie ona ĩkomano nene athĩwĩa tei. Na athĩwĩa tei, maandĩko mangĩ measya, onthe mailyĩ kyaũ? Mailyĩ malondu mate na mũĩthi. Malondu mate na kyaũ? Mate na mũĩthi. Na manya malondu aa mate na mũĩthi me na atongoi. Malondu aa mate na mũĩthi me na amanyĩsya ma ndeto. Ti ayuti yu. Ii, avalisi mathi ovo. Ii, asifiwe Yesu Kristo. Ii, ala athembi mathi ovo. Ii, ala metawa aandiki mathi ovo. Asatukai mathi ovo. Ii, na kwĩlyo ou bado meona Vilato na Elote. Na meona asikali kũu kw'onthe. Ĩndĩ andũ bado no mekwĩka ata? No monyamaa. Ĩvinda yĩĩ yĩilyĩ ata? Na nenda twĩthyonthe tũmũsisye na tũmwĩthukĩĩsye Yesũ Klĩsto. Wenda kũelewa ndeto sya Yesũ Klĩsto mũno, lilikana wakati neno hilo lilikuwa linahubiriwa na wakati watu walikuwa wamefinyiwa sana. Na alikuja akiwaambia, "Kuna freedom, kuna wokovu ndani yangu." Nĩ kenda moke nthĩnĩ wake meke ata? Mathyũmũe. Praise the Lord. Amen. Na ndio tumekuletea leo njeni. Ndio tumekuletea leo njeni. Hata iwe Yehova. Amen. Ndio tumekuletea Yesu huyo ambaye akija hapa asikie aibu. Hapa ametosheka. Amen. Praise the Lord. Amen. Hapa amefika. Yĩla mwakoma ungu wa mũnyĩ wake. Hata iwe Yehova. Amen. Pawe to katika jina la Yesu Kristo. Hata iwe Yehova. Amen. Itaenda hata iwe Yehova. Amen. Yesu e va. Kana te kwĩvũthya, kwĩthĩwĩa tei, wĩkũlya mbona anganya nĩmaendee nesa? Ala angĩ nĩmaendee nesa, aiee, Yesu e vamwe naku. E vakuvĩ naku, ndakakũtia, ndakakwathũkĩa, ndakakũlekya. You are together with him. Osa vinya. Hali tulio nayo ya maisha imesumbua wengi, maana kuna wanyang'anyi. Wendi nĩ mwingĩ. Nũkĩlĩtye vinya. Kenya yĩ andũ athwii mũno. Kenya yĩ andũ athwii mũno. Na kau Ruto nĩ wa kanisa, lakini Ruto nĩwe wa thanthatũ ũthwiinĩ Kenya. Ĩĩ, e mbee wa Uhuru. Nĩvekwete stress vau. Ĩndĩ andũ makataanĩsya na wendi. Wona kwĩthwa kwĩlĩ ata? Wona thĩna thĩmbwe thĩlĩ ata? Ĩĩ, twĩ malondu mate na mũĩthi, lakini akaũka kũtũĩthya. Praise the Lord. Ate namba ũtũmbany'a ĩvindanĩ yĩu yĩla wĩũka, ĩvindanĩ yĩĩ yaani nĩwe ndevasa naku. Mũĩthi waku nĩwe watũetee vaa ũmũnthĩ. Ĩthema AIC Mũkalala kĩvoyo, tũke tũvoye naku. Tũtũngĩe Ngai mũvea vamwe naku, tũkiakisye, tũkwatane naku maũndũnĩ maku, mavatanĩ maku. Bwana nasikie maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Nũndũ no nĩsĩ no wĩsĩ kĩla kyatuma twoka, hata iwe Yehova. Ngai nathime kĩvoyo kĩu na maendee na kwĩka nesa. Nĩnathĩkie mũno ĩla mwei wa katano kũnokia ala andũ manenetye ũla lĩu. Nũndũ nĩw'o twatwaĩtwe tũnasama ĩũlũ wa kũka kwao vaa. No kalĩ tũsamba kũka kũu Yeova nĩwaete andũ. Kuma no wĩa na moka na tũmĩvuko. Moka na tũmĩvuko. Athĩwa. Na angĩ mathĩwa. Praise the Lord. No mũthĩ no twasyoka. Na ti kwĩthwa kana twĩ na ũthwii. Yaani tũkĩtĩte kwosa ĩtambya ya mũĩkĩĩo twĩkĩe ĩvindanĩ yĩĩ Yeova enda tũkũthũkũme. Vamwe na kũthũkũma angĩ, naitũ nĩtũkathũkũmwa. Praise the Lord. Kwoou mũĩthi e vo. Na nĩwe waingaĩ malondu make moka va. Ainga thayũ waku wavika va. Nje, things will be well. Mũĩthi nĩwĩsĩ kũndũ kũla kũlĩ kũndũ kũilyĩ. Nĩwĩsĩ kũla vala ve na manzĩ mavindĩtye ki. Vala ve kia chao na ũvĩ. O na kyandanĩ kya muunyĩ wa kĩkw'ũ no wĩsĩ. Na tumekuja hapa katika mapito ya maisha tukutembelee. Bwana akubariki. Let us pray together. Tunakuinua ewe Bwana. Matatizo ya dunia hii yametufikisha wote katika sehemu ambazo hazipendezi. Lakini maana wewe Bwana ni mchunga kweli, ukawaongoza watu wako, nyakati zikafika na pahali tukafika, tuweze kutumika kwako kama Bwana mikono yako, mifuko yako kwa watu wa kijiji hiki. Tunaomba lasting impact, oh gracious God. Hali ya dunia Bwana imeharibiwa, maana kuna wengi wana tamaa. Na Mungu, katika tamaa hiyo wanajichukulia laana. Na iwe ni hivyo, Bwana wa mabwana. Na wale waaminifu, Mfalme, waendelee kukuona. Mungu usimamaye pamoja na wao, hauondokei ama kuwawacha. We praise and glorify that wonderful name. Asante kwa kutupatia siku hii njema, ibarikiwe Bwana, maana Bwana umetupangia vizuri. Inuliwa milele, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Thank you very much. Rose John, sasa aendelee afanye kama yeye. Nasikia nĩmũkethisye, ndimũkethya ĩngĩ. Na Jane, no kethwa ũikũlya ĩĩ, kwoka kĩvoyo kya nũũ nĩkĩ? Ithyĩ, kĩvoyo kĩĩ kĩ nguma kwa Ngai, o na eka kwa mũndũ, Ngai nũkĩ.